Bapa, mama, kaka, adi, saudara dong, beta senang ini hari bisa jumpa lagi di acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Renungan ini hari kotong ambel dari buku Renungan Wasiat dan dia pung judul Respon deng Sesama pung Kebutuhan. Bacaan dari Injil Matius pasal 25 ayat 31 hingga ayat 46. Nats yang jadi kotong pusat permenungan di Matius pasal 25 ayat 36. Beta baca kasi kotong dalam Alkitab terjemahan bahasa Kupang. Dia pung bunyi, "Beta sonde ada pung pakian, ma bosong kasi sang beta pakian. Beta sakit, ma bosong datang urus sang beta. Beta di bui, ma bosong datang liat sang beta." Nah, ada cerita dari Perancis tentang prajurit yang dia pung nama Martin of Tours. Satu kali dia masok pi kota di Perancis pas musim dingin. Jadi nae katumu pengemis satu ada pakaian tarobek-tarobek. Ini pengemis minta doi di Martin, tapi dia son ada doi. Pengemis ni kelihatan kedinginan sekali sampe di badan ni babiru. Martin of Tours langsung lepas dia pung jubah tentara yang panjang dan dia potong jadi dua. Satu bagian dia kasi di ni pengemis, satu bagian lai dia pake. Martin of Tours kemudian son mau jadi prajurit lai, dia pilih jadi imam. Dan gereja di Prancis kemudian hargai dia, tempatkan dia, angkat dia jadi orang suci. Ada yang cerita dalam tradisi, kalau pas malam saat Martin of Tours kasi dia pung jubah tentara pi ni pengemis, dia mimpi, dia liat sorga dan liat malaikat samua dan Tuhan Yesus ada duduk, dan Tuhan Yesus duduk di tenga-tenga. Tuhan Yesus ada duduk dan pake jubah tentara usang, tapi hanya stenga jubah. Trus malaikat tanya di Tuhan Yesus, "Tuhan, kenapa pake jubah begitu? Hanya stenga lai dan su rusak-rusak, tarobek-tarobek. Sapa yang kasi Tuhan itu jubah?" Tuhan Yesus jawab dengan lembut, "Ada beta pung hamba satu nama Martin, dia kasi beta ini jubah." Nah, kalau kotong baca Injil Matius, Tuhan Yesus su bilang kalau dia akan datang untuk hakimi semua manusia berdasarkan kotong pung respon atas kebutuhan sesama yang miskin dan susah. Pertanyaannya, apakah kotong mau tolong orang lain yang butuh bantuan ko sonde? Apakah kotong mau beri pertolongan dari hati yang penuh kasih ke sesama ko sonde? Tuhan Yesus menghendaki supaya kotong mengasihi dan menolong dengan spontan dan son boleh dengan sengaja setting ko supaya orang lain liat. Tapi kotong musti beri sampe kotong sendiri son sadar kalo kotong ada beri. Martin of Tours su buat begitu. Sekarang giliran katong. Tolong sesama yang miskin dan menderita, sebenarnya itu juga katong sedang melayani Tuhan sendiri. Demikian renungan untuk katong ini hari. Jangan lupa like, subscribe, dan bagikan ke orang lain. Karena deng begitu, katong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.